วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2568 ที่เห็นอยู่นี้ก็พิธีบรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อน ที่วัดหนองฟาน ตำบลหนองฟาน อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา อนุโมทนาสาธุ เยาวชนลูกหลานสามเณรน้อย ที่จะบวชเป็นเณร ได้มีศรัทธามาบวช สร้างบุญสร้างกุศลให้บรรพบุรุษ ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเด้อ Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi sabbadukkha nissaraṇa nibbāna sacchikaraṇatthāya เลี้ยงมีหลานนะบวชนะวัน นี้ imaṃ kāsāvaṃ เออ มียายใหญ่โดยใหญ่เลย ใช่ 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 maṃ bhante anukampaṃ upādāya sabbadukkha nissaraṇa อันเดียว nibbāna ใช่ sacchikaraṇatthāya imaṃ kāsāvaṃ อีก 3 ปี gahetvā pabbājetha นะ maṃ bhante มีแล้วนี่ anukampaṃ จักก็จะมีแล้วว่า มีแล้ว สุกมาแล้ว sabbadukkha จ้า มีโชคแล้ว nissaraṇa มีโชค nibbāna วันนี้ที่ได้ที่เป่า sacchikaraṇatthāya กันที่จะเป่า เออ เอา เดี๋ยว ไม่มีโชคแล้ว จะมีโชคหรือว่างั้น pabbājetha เออ สาธุ maṃ bhante anukampaṃ upādāya